In dieselwich Zeid is Jesus fun Galiläa bis an de Jordanfluss gang, fer gedaafd werre. Johann, de Daafer, wollt das awer net mache. Der hod gemennd, der misst fun Jesus gedaafd werre, net eer de Jesus daafe. Jesus hod awer gesaad: Loss alles, wie's is, foerleifich misse mer alles mache, wie Herrgott geschickd hod. Johann hod geheerd un hod Jesus gedaafd. Iwich em Jesus sein Gebed is de Himmel uffgang. De Heiliche Geist is runnerkomm als en Daub. Un en Stimm, wo fum Himmel komm is, hod gesaad: Du bist mein liewe Sohn, du gebst meer fiel Freed. Demnoh hod Johann geschennd iwer Herodes, de Gouverneur, weil eer sein Bruder sein Fraa wechgehold hod, fer bei dem se wohne un weche de annere Schlechtichkeete, wo eer gemach hod. Herodes hod awer noch en schlimmer Schlechtichkeet gemach, hod Johann in die Kadee geschickd.